Ibu ha, praga balu de kata acara Pamaringu Ati ta channel YouTube YKB Hilu Anakalang. Bada pa watarangu ya na pulu ni Mauri, mala de kata habaya. O Mauri, lima langu wi maka, pamunamu gama talara muru kuma. Mutulu gama, pampanamu gama, talangana pampadoi ya na majala. Abtompa mamadak ta majala, taka kama majaria, pamanamat ya na pabuhamu. Na pulungu ya kadika nam dadi hawaila, kama pahalaku ya ta muru kuma. Ya gama buhangu parangu ya na pulungu mu Mauri. Amin. Oda buha, na pulung na parang da tarahna ya, wal na ta renungan wasiat na judulna na wuda na ba tarung patiki ta majala. Na paita da ta hurat Samuel na makawunga, ta kawodu 15, dala 26, na mawina na linguna. Taka wina i Samuel hagang le Saul. Nyua da ianga balu maguli au. Mula na au pamdamu buhangu parangu ya na pulung ni Mauri. Mula ni Mauri na madama buhagu pam dadi hangaji ta Israel. O dadi buha. Manudu. Na hilu ya makadubaki ya batiki ya. Taka na ngera na duna makadeta ya. Dang mayalung ya na ihin. Nama manudu dainguna bana kolina nama kalung. Taka nama dama manudu daing jalana bana kolina nama dama kalung. Ngera na na tau na manudu bana rama, daing manaduna bana kolina nama kalung. Taka nama baiati, nama dama manudu de ianga koli manea nama kalung uta muru. Panewi ya na ngera manudu, oda buha. Ya yaleka na parangu da tarahna ya. Rangu de na ngera ni Saul. I Saul ya lali hamu huru kia. Dang mahagagu mandu maya. Tahan. Taka iya yaka dana pamera mana pa pahalaku. I Saul baiati. Dana manudu ma ta lara ni Mauri. Dana pahalaku mea na papataka ni Mauri. Taka rahi rangu naha na pabuha da na kabuhu Israel. Na mabuhangu ba da parima da da ngau da da tau da pagaba da. Tarung patiki ma de ya, da ngau da paparima da, ka paduma jalana, a pamalangu ya Mauri wi. Taka majala ya na papahalaku. Mula nanau i Samuel bani buba manea le Saul. Samuel dan hil manukar manaka bana panewi ya. Ngera ni Mauri bana gaba ni Saul. I Mauri dana tau manaka wili ni Saul, mula ni Saul dana manudu manya ke Mauri. Kiri neka na pawuku na tau rara, walung ta pawuku ni Mauri. Saul gaba neka na pulu ni Mauri. Mula nanau ka bulang neka na tidung ni Saul, na bogu na, dang na wil taun. Ko dadi buha, ita ma deka na ngera na na tau na madama manudu. Taka na manyura, iya ka na manudu, daing mana bana kolina nama kalung. Iya ka iya wimu makaraba ma iya duna. Papahalaku ya na ngera manudu, mabuatu ma. Taka na wuda na lali kalung. Oda buha, walung le Saul, duta pia kone papenya na wuda na padapa manudu kata. Mula nanau mala de duta kata pelinya ka na pata nama manudu. Na moro kia ka ngeha walung le Mauri. Mera yalana na doku na patidu da, gara balia na parama. Mala kata patarung ta pareta ni Mauri, ta panaung ni Mauri, dang ta pulung ni Mauri. Daingu na bana buha di Mauri. Dangu na oda tau rara na tau jala da wili. Amin. Mala de kata habai. Ala Ama, rangu meka na pulungu mu, mataka mapakeri ta pawuku mu o Mauri. Aptompa makeri ya na pata pintan. Mataka mamanudu li au Mauri, ka manamu au Mauri mawogama pengu magana, pamapahalaku ya na muru kuma. Mula nanau, mataka mapabogu ka au Mauri, ta dalu muru kuma. Amin. Oda buha, de nau na na pulung na parang da tarahna ya, mala de kata like, subscribe, kata bari oli adida, ta oli angu.